lheueh MOU, jadi takalon putra upaya geutanyoe nyang na di luwa untuk tabangkitkan kembali perjuangan bansa Aceh. Jadi watée phon lheueh MOU nyan, kamoe meupike meupeugét KPAMD, Komite Pengalihan Aceh Merdeka Demokratik. Tapi karena di saat nyan ureuëng Aceh mantong euforia ngon MOU, jadi su kamoe nyan hana troh dalam. Sehingga kamoe terpaksa membubarkan atra nyan. Nah, kemudian mencoba lom kamoe membentuk GIAS, Government Independent Aceh Sumatra. Jadi meupeuturi kepada bangsa Aceh soe pemimpin dan kiban cara pelaksanaan. Hinan pih mantong dalam keadaan yang saban, gagal. Oleh nyan tahun 2012 mulai lom meupeugét ASNLF, Aceh Sumatra National Liberation Front. Jadi watée nyan gabung ngon tam Gurée Rahman. Jadi oleh nyan ka ramé watée nyan, tapi ADRD UMPO hana jeuet pakai kekerasan. Jadi meupisahlah antara Gurée Rahman nyang geuneuk peugét prang dengan ASNLF. Jadi watée meupisah nyan leumoh lom. Saat leumoh lom, kamoe na keinginan untuk ta-upgrade lom leubeh rayeuk. Jadi hana sosok lé watée nyan, kabeh, hana sosok peutunyok lé. Doktor Saini Hasan ka lheueh tapeutunyok, Asnawi Ali ka lheueh tapeutunyok, Yusuf Daud ka lheueh tapeutunyok. Jadi tinggailah sidroe sosok teuk, yaitu Yusra Habib Abdul Ghani. Jadi masa nyan Yusra Habib Abdul Ghani hana geupeugah peukara perjuangan karena gobnyan geuteupeue meunyoe untuk tanyoe tajak cok kemerdekaan, tanyoe peureulée carông teuntang huköm internasional. Jadi geujak sikula gobnyan. Jak sikula bak huköm internasional. Jadi sambil geujak sikula bak huköm internasional nyan, gobnyan geutuléh sejarah, sejarah Aceh mandum geutuléh. Jadi tulésan gobnyan nyan hana soe nyang bantah lam uroe nyoe. Dan tulésan gobnyan nyan lagot di negara-negara laén dibaca nyan teuntang tulésan-tulésan gobnyan nyan. Jadi kamoe pantau, gobnyan nyan adalah sidroe ureuëng nyang layak, nyang cocok jeuet keu peumimpin Aceh. Kupeujaga aneuk ku mantong, hana beungéh ku ngon ureuëng. Nyan ban ujong buet. Nyang ka keucewa teuh. Tapi dubnoe sayang ku keu bansa Aceh, ku mita péng keudroe ku, dumpeue keudroe ku, iteunak ku lom, dipitu ku lom, ini tu lom. Dikheun bermacam-macam lom, difitnah ku lom. Alah, daripada keunong fitnah sabe-sabe ini tu pulang-puling, seakan-akan cit droe ku brok that. Ka keu ka peugah kiban nyang galak ka ju keudeh. Ha, ban peue nyang jeuet ku peugah di hinoe, ku peugah jamaah-jamaah muslim nyang na i luwa mantong, ku seumeubeuet-seumeubeuet aneuk-aneuk Iran hinoe keudroe ku mantong. Han ék ku peugah balék u Aceh, han ék ku jak lé. Nyang ka ku tem lagée nyan, nyang ka seunang that Jawa nyan. Hana lé ureuëng peugah haba keumeurdekaan Aceh. Abi, lôn sambung bacut-bacut. Abi. Gét cikgu, gét, gét, gét. Gét cikgu, gét, gét, gét. Jadi kan, dikala lôn deungoe keuteurangan nyang lagée nyan macam, maka cenderung jih lagée nyang ka lheueh Abi peugah bunoe maka sampai ék sidroe lom. Nyan beuteujadi supaya ada lahé kepemimpinan, lahé nyang bertanggung jawab. Ya, meunan. Sehingga dikala ka lahé nyang bertanggung jawab, péng nyan akan na dan akan na keupeurcayaan daripada bansa droe keudroe teuh, akan ditulông bila na kepemimpinan lagée masa droe geuh almarhum. Ya, meunan. Ka na soe nyang bertanggung jawab peue mantong peukara baik di dalam maupun di luwa. Ya, meunan. Lagée nyan lôn kira Abi, maka konsep jih harus teujadi kiban nyang lagée ka lheueh neupeugah ék sidroe lôn bunoe. Hana teujadi nyang na teujadi troh sidroe ureuëng. Ya, meunan. Lagée nyan lé seulapeh Abi. Memang até that neupeugah lagée nyan Abi kan? Rhoi mata até neupeugah lagée nyan. Hék geupeujuang ngon péng pribadi. Iteunak ai lam buah aneuk bangsa. Ikeu meurangapua. Dan aneuk bangsa hana pike keu ureueng nyang peujuang nyoe. Memang weueh rabi teuh dan peukalengan. Nyang keunyan hai ilong nyang lagèe nyan, dah ilong sendiri bengeh ku cit. Ya, maya peukara nyoe, game tu, game cerita habis nyoe, ujong jih keunong teunak nyan, nyan bengeh teuh cit. Ya, meunan sakét até teuh cit masalah. Tapi nyoe nyang bèk karena jih kan beda-beda persoalan kan. Ya, meunan. Nyang keu lagian hai bang tuah kan, watèe ka geupeugah lé Abi. Jadi kan ka kamoe sabab droeneuh teupike masalah nanggroe nyoe hana ditanggong biaya. Makanya he deuh. Ya, malah kan, beutôi jih geutanyoe sibak beuraneuk miet jih uroe nyoe ditem peuduli mantong keu nanggroe, payah tameudoa neubri Allah peupanyang umu nyang beuseuhat geuh. Nyan mantong. Kadang-kadang di ureueng geutanyoe meunoe watèe geupeugah lé ureueng dua, na sidroe dua atawa ureueng di dalam, peutimang-peutimang ego nah, cikgu. Jadi, seolah-olah ureueng di luwa nyan hebat, seolah-olah ureueng dalam nyoe hana hebat. Jadi, sama-sama peutimang-peutimang ego. Jadi, watèe sama-sama tapeutimang ego nyoe, han meupat masalah mandum. Jadi, watèe tamita solusi di geutanyoe, han tateumé. Contoh lagèe abang bunoe. Lagèe abang bunoe watèe geupeugah di Papua nyoe pulan-pulan di gatok, han tateumé nyan. Nyang teupeugah keu nyan ilèe. Nyang teupeugah kiban tamita ileumèe, kadang-kadang bak Abi. Guna bacut Abi. Munafik kan? Ah, kiban, kiban, kiban. Salam, Tius ngon adik. Ya, ya. Waalaikumsalam. Jadi kan keusadi si ata peukara nyoe. Lôn lagèe nyan cit phôn, watèe lôn teupeue, watèe lôn tamong lam peujuangan PNAD kan. Jadi lôn teupeue na awak jôk péng. Jadi lôn langsung lôn peugah lôn akan lôn bi tiep buleuen PNAD 500. Dan ata nyan lôn bi sabé. Ya, di lôn bi keunan 500, di nyan watèe lôn peugah keureuja jak peunerangan keunoe keudéh nyan pakèk péng droe cit mandum kan. Jadi tanyoe harôh lagèe nyan, tarô ie mata keu peue? Tanyoe aneuk agam peue rô ie mata, hana model rô ie mata lé jinoe. Meunyoe memang neuk tulông, tulông kiban-kiban nyang mungkén. Peue hak ék tatulông ngon dana, tulông ngon dana, hak ék tatulông ngon dana, tulông ngon teunaga, hak ék teunaga ngon pikeran. Jadi meunan lôn piké. Ka beutôi Bang Bos, kon ya, kon tak klik dah peugah kan. Nyang peureulèe peugah, ureueng nyang kheun nyan peue hana geuseumiké untuk Aceh. Nyan nyang peureulèe peugah tu. Hai, nyoe ilông lagèe nyan cit lagèe droeneuh peugah. Seumampu lông cit kubantu PNAD. Oh, na ngon péng, ngon péng, na naga, ngon naga. Kuseumiké, kuseumiké. Lagèe nyan seumampu lông tu. Di luwa nyan hana sanggôb jih ilông. Maklum, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Tio. Di Balangga, orang laki besar sabi dan rakan-rakan lôn yang dalam negara. Jinoe meunoe tapeugah. Bupane bantu hormat. Di awak nyoe mantong awak nyang jabatan jinoe, awak nyan sit. Ban jeulaih Aceh nyoe bèk kaboh lé pakon. Bu inikmati kekayaan nyang ka lheuh icok nyoe. Dengan darah bangsa. Contoh tapeugah nyoe, kon kalon keudroe nyoe. Petinggi-petinggi ureueng nyoe, nyang gop nyoe tapeugah Aceh merdeka ureueng nyoe, ikeumpul tapeugah agam, ka jak buet droe keu mantong. Bèk lé kapeugah Aceh merdeka. Ha, dikarenakan pakon, di awak nyan bèk oi lé meurusan. Pakon mangat inikmati kekayaan nyang ka teungoh irasakan nyoe ureueng nyoe deungon darah bangsa ureueng nyoe. Nyang keulangan, nyang kheun-kheun lagèe nyan nyoe, peureulèe awak nyan, mampu tapeugah nyoe. Awak nyan ka kaya, ban jeulaih Aceh nyoe bèk kaboh lé. Nyan sagai beu inikmati kekayaan, rumoh, geudông ka mewah-mewah, moto limong boh sapo, inong lhèe boh sapo. Ka inikmati, maka jih nyoe tapeugah Aceh merdeka, nyan ikheun ju nyoe agam, ka iem keu lé. Jak ulang-ulang keu lé. Awak nyan nyang kheun-kheun nyoe keu geutanyoe. Awak nyan ka seunang, geutanyoe ureueng nyang meunang taseumiké sidroe dua droe untuk bangsa, mangat meurata lam adu. Ah, meunan bak lôn dah. Maka jih itu bubuet, bubuet ju ureueng. Putra tak gerak buet, orang BBA je dia bubuet lagèe peugah di Abi. Awak nyan siat hana seumiké lé ureueng, paléng seumiké lam. Iman jelas Aceh bèk lé peugah cuma dekat. Mangat seunang. Mangat jih peugah pun galak geurau nyang lagèe nyang ka lahé ureueng tu. Meunan bak lôn hai syedara lôn, lam lakèe ubagah masih nanggroe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Meunyoe bak adik kiban pendapat? Nyan maklum bacut adik. Memang nyoe lagèe Aneuk Pasé peugah nyan salah cit. Memang ya petinggi-petinggi nyang lagèe nyan, nyang miyup-miyup nyoe pion-pion nyoe hana sapeue. Hana meubantu, hana jak ladôm. Ladôm ban lheueh damé ureueng nyan, jijôk penutoh, rhôt iduek keudroe teunang. Hana ijak keunoe, hana ijak keudéh pih. Nah, memang nyoe peutinggi-peutinggi beutôi lagèe nyang peugah. Jih hanjeuet peugah mandum kan. Nah, nyoe peutinggi jelas, ya, lagèe nyang peugah. Satu. Kalau peugah, nyoe kan peutinggi. Ureueng-ureueng nyang ka na jabatan nyan. Nyan beutôi nyang lagèe nyang peugah. Ka seunang. Jadi ka meunoe nyoe, adik, kan? Ureueng ka mewah lah, ureueng ka merdeka lah. Tapi nyoe tu nyang pion nyoe, hai takalon rakan-rakan na nyang dum, hai ngon, hai lôn kon cit lôn masyarakat biasa kan, rakan-rakan laén takalon, ngon mengeluh dum, kehidupan sedih takalon. Kadang-kadang pada bantu tanyoe. Ka roh jih dak bantu tadi ibu, inoe pada bantu tanyoe. Nyang paling penting beutôi nyang peugah nyan, masalah kan. Nyang keu meunan nyoe bak lôn kan, jaweueb nyang peugah ka lôn jaweueb lagèe nyan kan. Nyang info bak lôn. Sabab meunoe adik kan, nyang geupeugah lé aneuk, apa, Aneuk Pasé nyoe. Nyang geupeugah lé Aneuk Pasé nyan hana geupeuumum gobnyan. Kheun keu umum geupeugah. Nyan, sabab adak geupeugah keu sidroe dua hana geupeuumum. Kecuali geupeuumum kan, tapi hana geupeuumum lé gobnyan. Sidroe dua, peutinggi-peutinggi, soe-soe nyang keunong. Nyan lagèe nyan. Lagèe geutanyoe hana keunong, ka peutinggi pati hana keunong kan. Nyang meunan. Gèt, Mister Boss, neusambong ata bunoe siat ideh, nyan sang ilop, Mister Boss. Lanjut, Mister Boss. Saleum meuturi, Mister Boss. Ya, saleum meuturi, terima kasih kan. Jadi memang 4 thôn, karab 4 thôn ka berjalan PNAD nyoe, puluhan ribu ka habéh péng. Jadi nyang tanggong ureueng-ureueng seuet. Na saboh dua nyang ka mengeluh macam-macam lah kan. Jadi tabi semangat kembali, tajok lom semangat, tajok lom semangat, tamita ureueng sidroe-droe, sidroe-droe nyang item tulông lagèe nyan. Meusu peureulèe finansial, finansial item jok. Dan tanyoe teungoh taupayakan beuna ureueng nyang sabe-sabe item tulông peujuangan nyoe. Jadi inoe di Malaya ka mulai tajak tiep-tiep teumpat nyang ramé-ramé ureueng Aceh untuk tabi peunerangan teuntang nyan. Jadi geutanyoe PNAD nyoe hana kan ék tatanggong jaweueb sampai trép-trép that. Sabab pergerakan demi pergerakan nyoe makin le peureulèe péng. Jadi meunyoe ureueng droeneuh di seluruh Malaya inoe hana tem sokong, mungkin perjuangan bansa Aceh nyoe akan meuleumah. Nah, jadi meunyoe neutem sokong, neutem bi finansial, nyan mungkin geutanyoe meutamah kong. Jadi nyan upaya nyang teungoh talakukan jinoe. Jadi nyang keu nyan harapan kamoe apabila memang ureueng droeneuh ka neutem, ka neugabong, kan? Jadi kamoe akan peugèt perjanjian ngon ureueng nyan, kamoe akan bi info semasa. Jinoe putra nyang ka tapeulaku péng ho habéh. Ya, nyan akan tabi info keu ureueng-ureueng nyang memang geutem tulông langsung. Nyang lagèe nyan ilèe informasi dari lôn dewek selama nyang ka tapeulaku dewek nyoe lah. Good, Mister Boss. Jadi, kepanjangan jih peue nan, peue nan PNAD? PNAD, Pemerintahan Negara Aceh Darussalam. Oh, mantap. Nyan peue na sama lagèe Alam Peudeueng, kiban lagèe nyan? Hana sama? Tanyoe peulanjutan. Masalah bendera nyan mantong bendera sara. Mantong bendera wali. Gèt. Bak lôn, Mister Boss, doa, Mister Boss meutuah. Doa rayeuk that bak lôn. Ya, insya Allah. Mudah-mudahan beumeuhasé peue nyang ka neurencanakan. Meunyoe emang niet droeneuh gèt, Allah akan geujaga. Tapi meunyoe niet droeneuh hana gèt, Allah akan geulaknat droeneuh. Bak lôn doa rayeuk that, insya Allah. Amin. Amin. Oke, jan asa meunoe Bang Firdaus kan? Nyang peureulèe peugah kan? Apabila memang tanyoe na rasa mungkin untuk Aceh, ayo kita tameubahu-bahu tabantu untuk Aceh. Nyan ban, kon untuk pribadi ureueng. Nyan meunan. Jadi, na baju tis untuk lebih jelas, kan? Ina teungeut ngieng awak nyoe, awak-awak peugah ilim. Nyang lahé dari. Oh, ci lakée masa peugah Abai Mualem, Abai Mahmud, masa lakée awak peuredak, ci lakée leunak keubai kheun teuka. Dan nyang lôn peugah meunoe, purai kheun teuka, teuka jok peugah, ci peugah pun na peugah peujuangan lom, purai kheun maya. Anda teuka bukti, nyoe bukan lagèe lôn peugah meunoe. Memang nyang hana setuju lé. Dengan nyawaan jelas. Aceh sekarang. Jelas, Aneuk Pasé. Nyawaan gak jelas. Oh, nyang beutôi. Nyang beutôi. Peunang keu Aneuk Pasé. Jadi meunoe Aneuk Pasé adik kan. Jadi Mister Boss na rencana keuneuk tamah bacut teuk bahan bunoe kan. Bèk lé takoh kan. Kiban seulanjut jih inoe sama-sama geutanyoe tapike-pike. Gèt, Mister Boss, na sinoe sambông bacut teuk. Oke, good. Jadi kan lheueh MOU, jadi takalon putra upaya geutanyoe nyang na di luwa untuk tabangkitkan kembali perjuangan bansa Aceh. Jadi watèe phôn lheueh MOU nyan kamoe meupike meupeugèt KPAMD, Komite Pengalihan Aceh Merdeka Demokratik. Tapi karena di saat nyan ureueng Aceh mantong euforia ngon MOU, jadi su kamoe nyan hana troh dalam. Sehingga kamoe terpaksa membubarkan ata nyan. Nah, kemudian mencoba lom kamoe membentuk GIAS, Government Independent Aceh Sumatra. Jadi meuputuri kepada bansa Aceh soe pemimpin dan kiban cara pelaksanaan. Hinan pih mantong dalam keadaan yang saban gagal. Oleh nyan thôn 2012 mulai lom meupeugèt ASNLF, Aceh Sumatra, ASNLF, Aceh Sumatra National Liberation Front. Jadi watèe nyan gabong ngon tam Gurèe Rahman. Jadi oleh nyan ka ramè watèe nyan, tapi adik-adik UNPO hana jeuet pakè kekerasan. Jadi meupisahlah antara Gurèe Rahman nyang keuneuk peugèt prang dengan ASNLF. Jadi watèe meupisah nyan leumah lom. Saat leumah lom, kamoe na keinginan untuk ta-upgrade lom leubeh rayeuk. Jadi hana sosok lé watèe nyan kabeh, hana sosok peutunyok lé. Doktor Saini Hasan ka lheueh tapeutunyok, Asnawi Ali ka lheueh tapeutunyok, Yusuf Daud ka lheueh tapeutunyok. Jadi tinggailah sidroe sosok teuk, yaitu Yusra Habib Abdul Ghani. Jadi masa nyan Yusra Habib Abdul Ghani hana geupeugah peukara perjuangan karena gobnyan geuteupeue meunyoe untuk tanyoe tajak cok kemerdekaan, tanyoe peureulèe carông teuntang huköm internasional. Jadi geujak sikula gobnyan. Jak sikula bak huköm internasional. Jadi sambil geujak sikula bak huköm internasional nyan, gobnyan geutuléh sejarah, sejarah Aceh mandum geutuléh. Jadi tulésan gobnyan nyan hana soe nyang bantah lam uroe nyoe. Dan tulésan gobnyan nyan lagot di negara-negara laén dibaca nyan teuntang tulésan-tulésan gobnyan. Jadi kamoe pantau, gobnyan nyan adalah sidroe ureueng nyang layak, nyang cocok jeuet keu peumimpin Aceh. Dan di saat nyan kamoe meuseumiké mupakat, gobnyan han geutem, sabe-sabe han geutem. Jadi alasan gobnyan, "Han mungken lôn, na ureueng laén cit kalon-kalon." Padahai hana lé ureueng laén, memang hana lé. Hana soe lé tapeutunyok bak bansa Aceh sibagoe peumimpin. Jadi dudoe kan ka geutem lah, ka geutem gobnyan, tapi ngon syarat, ngon syarat awak droe harus neumita sokongan keu lôn di tiep-tiep wilayah di Aceh, kureueng-kureueng 13 boh wilayah lé. Jadi meuteun lah Habib Dalam dan rakan-rakan nyang laén nyang mita, meuteumé lah lhèe boh wilayah dan meuteumé lom lhèe boh organisasi nyang item sokong, sokong Yusra Habib Abdul Ghani sibagoe peumimpin. Jadi di saat kana sokongan nyan, kana sokongan daripada wilayah, kana sokongan daripada padub-padub boh organisasi, alhamdulillah gobnyan keudroe ka geutem untuk taangkée sibagoe Perdana Menteri Negara Aceh Darussalam. Ya, jadi si nyan tabentuklah saboh negara. Shadow cabinet dikheun. Jadi negara bayangan. Saat tabentuk negara bayangan, kana menteri, kana segala macam kana. Termasuk wilayah-wilayah tentera pih kana tanyoe. Cuman tanyoe hana lom panglima rayeuk. Jadi dan kemudian Habib ka lheueh, nyoe lôn peugah peue atra nyang ka lheueh geulakukan. Jadi ka lheueh geukirém surat keu 28 boh negara nyang pernah bersahabat ngon negara kerajaan Aceh Darussalam awai. Geupeuingat nyang bahasa jih kamoe, pemerintah negara Aceh Darussalam inoe ka aktif lom, ka na lom pemerintahan, dan kamoe adalah rakan awak droe ngon awai watée mantong masa keurajeuen awai na hubungan. Jadi geupeuleumah mandum surat-surat geutanyoe awai watée masa keurajeuen meukeureuja saban ngon awaknyan. Dan kemudian hayeue jih takalon lom Habib watée nyan, gobnyan beurani geupeusama taraf antara nanggroe Aceh ngon nanggroe nyang laén. Beurani geukirém surat keu menteri-menteri nyang baru ék jabatan, seulagée Anwar Ibrahim geukirém surat tahniah. Óh lheueh nyan keu putra Presiden Turki geukirém surat tahniah. Sampai keu Presiden Amerika geukirém surat tahniah seulamat. Jadi, nan deuh gobnyan memang sidroe sosok peumimpin nyang beutôi, nyang na keumampuan dan keubeuranian untuk geupeusaban neugara Aceh ngon neugara nyang laén. Jadi, hinan kheueh seumangat keureuja kamoe, walaupun sampoe uroe nyoe hana that ramé awak tulông, tapi alhamdulillah ka ék tapeujak sampoe uroe nyoe. Ya, meunan informasi keu ureuëng droeneuh. Semoga atra nyan jeuet keu iéleumé ureuëng droeneuh dan informasi nyang akurat. Nyoe hana peungeut-peungeut nyoe, berarti lagée na nyang pat Abi na saksi dan rakan-rakan nyang laén. Meunan ilée untuk sementara, meunyoe na pertanyaan tu, jeuet saban-saban tajaweueb. Gét, Mister Boss. Nyan meunyoe lagée nyan ka neupeugah, ulôn ka dibeudôh puléh kok usie ka, berarti mantong na soe pike lah buet peujuangan nyoe kan. Nyang namun geutanyoe nyang na lam koma nyoe maupun nyang di miyueb nyoe, adak jeuet, ulôn kon sok-sok meungato lah. Jadi adak jeuet beuteumeunyoe. Ka han neudukong, bék neupeupéb, nyan mantong. Ka han neudukong, neu-iem mantong, bék neupeugah-peugah nyang keun-keun kan, nyang di miyueb nyan. Jadi gét Mister Boss, meunyoe emang lagée nyan ka neujalankan, insya Allah talakée doa mantong beumeuhasé. Adak jeuet beubeutôi nyang lagée neupeugah nyan, insya Allah. Meunyoe bak lôn, dukungan rayeuk that, dan eunteuk jeuet lôn kirém deungoe HP. Ya, meunyoe emang nyoe lagée neupeugah, insya Allah lôn na di pihak droeneuh nyang meudukong dan doa bak lôn rayeuk that, insya Allah. Ya, jeuet meunyoe lagée nyan. Nyoe na keuneuk nomor HP keu Abi Perla apa jeuet, keu Mister Boss apa jeuet kan? Ya, ban. Masih nak connect mandua ureuëng droeneuh, bék saling salah paham tu. Neujok mandua boh ju. Keu Abi neujok ju. Gét, gét, gét. Nah, ban. Lah, milah nyoe lagée nyan. Nyang mana Mister Boss? Berarti meunoe malu-malu. Berarti Mister Boss, berarti di dalam geutanyoe, hai luwa dak kira ka kong seulapeh, dak peugah dua lapeh, mungkin cit kan, baik dekat boh dekat Allah. Di dalam inoe, nyoe, berarti kan 17 boh wilayah. Dan 17 boh wilayah pue ka na panglima, panglima bandum kiban, Mister Boss, mungkin droeneuh leubeh na teupue dan kamoe kan hana meuteupue lé dalam kan. Hai, nyan, baru nyan beutôi. Bang, hanjeuet teubuka aja, Bang. Uroe nyoe PNAD mantong hana keupatan. Nyan ka beutôi, nyan meunoe aneuk Pasé kan. Ka lôn koh haba droeneuh, ka lôn koh haba tonan Bang Anwar. Jadi, walaupun meuseu na lagée droeneuh peugah 17 boh wilayah nyan, meuseu emang na ureuëng nyan ban 17 boh wilayah, adak jeuet tapeugah mantong dua boh. Atawa lhée boh, atawa pakon. Sabat bék jeuet keu korban untuk nyan. Ya, nyang namun geutanyoe secara pribadi tapeugah haba lewat likot teuk. Sabat meunyoe inoe kan, tingkat-tingkat meunan-meunan mantong ka na bayangan, adak jeuet beujroh that-that.